Oversize bag, no, come on, yeah. Don't throw to me, okay? If you throw to me, I'll not click. Bcom student, they're in Jammu and Kashmir. Oi, don't throw to me. Not to me, not to me, not to me. Not to me, not to me. Drop me. Oi, not to me, not to me. Sige, muna, muna. Sorry, tinanong, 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 this way, this way, this way. Oi! Look like that. Oi! Triple kill! Oi! Double kill! Give me a minute, minute! Savage! Two, three. Turn my side.